Curso bíblico. Enseñanza número 6. Smalkanka numba 6. Oración. Pura sunra. Primera parte. Pas ta krikanka ba. La oración Pura sunra ba es la comunicación baha ba yawan aisisa entre tú y tu Padre Celestial. man bara Aisikam Gâd wal. La oración son palabras sinceras y verdaderas Pura sunra ba wan marikisa diara rait nani ba que salen de tu corazón. wan solka wina taki dukia ba. La oración sale de tu corazón o de tu mente. Pura sunra ba wan solka wina takisa, o apia kan wan sinska wina. Y se expresa por tu boca. An ba wina wan bila ra sin bal takisa. Es lo que tu corazón quiere comunicar a Dios, tu Padre. Man solkam ba nit mai munuya wan Aisa Gâd ra winaia. O lo que Dios, tu Padre, O apia kaka Dawan ba aisikam sa, quiere compartir contigo o decirte a ti. man wal yus mai muna lukuya, o apia kan man wal aisaia sinskam ra aula. No tienes que memorizar oraciones como cuando tú rezas. Man puram sunisma taim ba, baku tnatka ba kau lika apia, man aisisma ba baku lika apia sa. Ni repetir una oración Man kli bilak bilak pura sunanka ba 10 o 100 veces como una cadena. 10 apia 100 baku sin ta mangki ta mangki lika apia. Cuando repites y repites una cadena, man kli bilak bilak chen baku sma sunma kaka, esto no es oración. baha ba pura sunra apia sa. Imagínate. Man luki kaiks. Cuando tú te encuentras con un amigo tuyo, man prauma pamnika kum wal, no le dices 100 veces: man 100 taim baku aisama apia. Buenos días, amigo. Manin, yamni buram painika, sip wima apia. Dios te salve. Dawan blis mai munbia. El Señor es contigo. Dawan ba man wal sa. Y de nuevo: buenos días, amigo. An kli wima: manin painika, yamni buram. Dios te salve. Dawan blis mai munbia. El Señor es contigo. Dawan ba man wal sa. Y de nuevo: buenos días, amigo. An kli wima: yamni buram, painika. Dios te salve. Dawan blis mai munbia. El Señor es contigo. Dawan ba man wal sa. Si lo vas a repetir varias veces, Man bilak bilak kli wima sa kaka, la persona a quien lo estás diciendo man ya uplika ra aisisma ba, va a pensar que tú estás loco. witin lukaisa man ba sinskam ai sawan. O va a parecer que tú piensas Apia kaka man ra mai kaikbia man lukankam ba, que tu amigo es sordo o tonto. witin lukbia pamnika ba kiama prawan, apia kaka kahwa. Cuando hablas con Dios, Bara man Dawan wal aisisma taim, Él no es sordo. witin lika kiama praura apia. No tienes que repetir lo mismo una y otra vez. Man sip apia sma witin ra makabaia o winaia kli kli bilak bilak kaia. Lo que le quieres decir a Dios. Yang Dawan tanka mai aisaia want sna ba. Dice la Biblia: Baibil bila: Y al orar, Pura sunra ba, no uses repeticiones sin sentido, sip apia sa man bilak bilak sins apu baku makabaia, como los gentiles. sin wala nani upla Dawan briras uplika nani baku. Porque ellos se imaginan que serán oídos por sus palabrerías. Witin nani luki ba lika sturi nani ba kli bilak bilak ba, witin nani lukisa upla ba walras. Y dice la Biblia Baibil bila, que las repeticiones vacías bilak bilak wini ba imti, las hacen los paganos. kan baha lika upla idan nani lika sip sa wisa. Y dice Jesús: Jisas bila: Por tanto, no se hagan semejantes a los paganos. Man nani wala nani idan nani tauki ba baku daukpara. Porque su Padre Celestial Aisikam Gâd ba, sabe lo que ustedes necesitan witin nu sa man nitkam dia ba, antes que ustedes lo pidan. man kau makabras sma bara. En la oración, Pura sunra ba, usa tus propias palabras man yus munisma man bilam kat, para decir lo que tú quieres decir a Dios. Man wiaia Dawan ra man nitkam dia ba wan Dawanka ra. Tal vez quieres dar gracias a Dios. An mebi man lukisma Dawan ra tingkika yabaia. O decir a Dios lo que tú sientes. O apia kaka wima Dawan ra man lukisma dukia ba. Lo que tú piensas. Man lukisma dukia ba. Lo que te hace sentir feliz. Man luki kaiksma ba sin winam ra lilia kum kaikaia sma ba. Triste. O sari. O preocupado. O mebi uba kainam luki. Dios hizo a toda la gente. We Dawan ba paskan sa upla sut ra. Todas las tribus. Satka nesan satka nani ul ba. Todas las naciones. Naha tasba sut na. Y entiende toditas las lenguas. Sut bila ba witin ai tanka bri an aisisa sin. Él entiende tu idioma. Witin ba walisa man bilam baikra ba. Si tú hablas miskito, Man Miskitu aisisma ba, Dios te entiende a ti. Dawan ba mai walisa man ra. Si uno habla español, Ya Ispail aisi ba, inglés, bara English, francés, bara francés, alemán, bara alemán, Dios entiende. Dawan lika walisa. Dios entiende a los niños recién nacidos. Dawan lika tuktan namika ra aisuban lupia ba sin walisa. Dios entiende hasta los sordos mudos, Dawan lika walisa kiama prawan bilas nani ba sin. porque Él conoce los corazones, Kan witin lika kaikisa kupia solka lukanka ba. tanto como todos los pensamientos de los hombres Kan bara nahki ki waitna lukanka nani sutka ba. y de las mujeres An bara mairin nani ba. y de los niños también. Bara tuktan nani ba sin. Y esta es la confianza que tenemos en Él, Kan baha sika yawan kasak lukaia ba witin ra. que si demandáramos alguna cosa Kan yawan diara kum blikbia sa kaka, conforme a su voluntad, witin ai kupia laka ba kat, Él, witin ba, Dios, nos oye. Dawan ba wan walisa. Y si sabemos que Él nos oye Nahki yawan nu sa ki witin wan walras kaka, en cualquier cosa que pidamos, yawan diara kum makabia sa kaka, sabemos que tenemos las peticiones que le hemos hecho. yawan nu sa naha bila baikra na sturka yamni ra. La oración puede ser Pura sunra ba sip sa yawan daukaia, de alabanza y adoración. mayunaia an lawana aiwani nani wal sin. La oración puede ser Pura sunra ba sip sa la canción que tú cantas man lawana bilam baikra ni aiwanisma bak sin, a Dios tu Padre wan Aisa Gâd ra o a Jesucristo apia kaka Jisas Kraist ra o al Espíritu Santo. apia kaka Spirit Holikira. La oración puede ser Pura sunra ba sip sa ailal kaia. las palabras de amor, Kan bila baikra ba sika latwan laka. las palabras de alegría y gozo Bara bila baikra ba sin lilia an maka pri baku wan sakisa. que tú quieres compartir con Dios Padre Man Dawan wal naha bila baikra na aisaia want sma ba, o con el Señor Jesucristo apia kaka wan Aisa Gâd wal, o con el Espíritu Santo. apia kaka Spirit Holikira wal. La oración puede ser Pura sunra ba sip sa daukaia, dando las gracias a tu Padre Celestial. tingki wiaia sa wan Aisa Gâd Holikira ra. La oración puede expresar Pura sunra ba sip sa tu respeto y agradecimiento a Dios. rispikka bara bawanka laka wal wan Dawanka ra. La oración puede ser Ba pura sunra ba sip sa agradecimiento a Jesucristo tingki laka wal Dawan ra, Jisas Kraist ra yabaia. por lo que Él hizo por nosotros en la cruz Kan witin diara daukan ba dus prihni ra, y en la redención. an witin bawan laka wal kan ba. La oración puede ser una súplica. Kan pura sunra ba sip sa diara aihka kum. Puedes rogar a Dios por lo que tú necesitas. Sip sa Dawan ra bawaikira ni makabaia man nitkam ba. Puede ser una necesidad urgente. Man sip sa minitka ra nitka tara kum brisma bara. O también puedes orar y pedir cosas diarias, Apia kaka man sip sma witin ra puram sunikira makabaia man diara de bani nitkam ba dukiara. como es la comida de cada día, Kan baha ba sika plun kum man de bani, yu bani pisma ba baku. la protección, Kan baha ba yawan mainka kaikisa. salud, Bara siknis nani. asuntos familiares. Bara wan famali nani dukiara sin. En la oración puedes expresar Pura sunra ba sip sa tus preocupaciones, man trabilkam nani ba, dudas, apia luki sip sakras sma ba, miedos. o sibri sma ba. Dice la Biblia Baibil bila, que si alguno entre vosotros man nani tilamra kum kra está afligido, sinska solka krikwan ba, que haga oración. ai pura sunbia. La oración puede ser larga Sip sa pura sunra ba yari kaia. o también puede ser corta con pocas palabras. Sip sa pura sunra ba prahni kaia, bila kuhku lupia kaia. La oración puede ser en voz alta o voz baja. Pura sunra ba sip sa wan bila baikra karna saki o wan bila baikra swapni wal kaia. La oración puede ser Pura sunra ba sip sa daukaia, el clamor de tu alma o de tu espíritu. wan solka ni makabaia apia kaka wan sinska ni sin wal aisaia. O la oración puede ser Bara pura sunra ba sin sip sa una comunión entre tú y Dios Padre, man sip sa Dawan wal aisaia, man wihki Dawan wal aisi kaikaia, o entre tú y Jesucristo, apia kaka man wihki Jisas Kraist wal aisaia, o el Espíritu Santo. o apia kaka Spirit Holikira ra. Una comunión en silencio. Baha ba sika aisi kaikanka munuhtara. Tan solo estar en la presencia de Dios, Kan man yakan Dawan spiritka ba man ra sa. contemplando la grandeza, Baha ba tara kaia. La misericordia. An latwan laka. Y la fidelidad de Dios. An bawan lakara. En la oración. An pura sunrara. Puedes orar versículos de la Biblia. An man sip sma teks nani saki Baibil wina aisaia. Y confesar y hablar las promesas de Dios para ti. An bara man sip sma bilam ni saki Baibil ra dia ulban ba kahbi yabaia Dawan ra. La oración puede ser una súplica por los otros. Pura sunra ba man sip sma walkam nani dukiara sin. Puedes interceder por otra gente. Sip sa man aisi kaikaia upla wala dukiara sin. Por tu familia. Pamalikam dukiara. O por tus amigos. Apia kaka pamnika dukiara. Por la iglesia. Sertskam dukiara. Por tu pueblo. Tawankam dukiara. O puedes interceder por toda la nación. Man sip sma Dawan ra makabaia tawan ul tasba aiska na dukiara. La oración puede ser. Pura sunra ba sip sa. Cuando buscas la presencia de Dios. Dawan spiritka ba plikaia ba. Buscas su voluntad para tu vida. Man luki kaiks rayakam solkam ra plikaia ba. Buscas lo que Dios quiere hacer contigo. Pliki kaiks Dawan man wal diara tara mai daukaia ba. La oración puede ser. Pura sunra ba sip sa. Buscar. Plikaia. Cuál es el propósito que Dios tiene para tu vida. Ansa ba yang ra Dawan diara aikaia swin ba. La oración puede ser. Pura sunra ba sip sa. Buscar la respuesta de Dios. Plikaia Dawan wina ani diara rait wankaia ba. Cuando no sabes. Man nu apia sma ba. Lo que Dios te ha mandado hacer. Dawan mai blikan ba daukaia nani ba. Lo que Dios quiere que tú hagas. Dawan want sa man daukma. ¿Cuánto tiempo hay que orar? An taim baku Dawan ra makabaia sa? Pueden ser minutos u horas. Sip sa sin minit kum ra apia kaka awar nani ra. Días y noches. Tihmia ra an kakna ra. Depende de tu situación. Man trabilkam nitkam ba dukiara. De tus condiciones. Man lukankam nani ra. Y según tu deseo. O man luki sakma nitkam trabilkam nani ba dukiara. La oración es separarse. Pura sunra ba takaskaia sa. Separar un tiempo. Minit kum ra. Separar tus pensamientos. Man laki kaikaia lukankam ba. Separar tu cuerpo. An winam tanka ba laki kaikaia. Separar tu alma. Bara solkam nani ba wal sin. Separarse de la gente. Upla nani wina dakwi takaia. Separarse de todas las circunstancias. Diara nani sut ba wina dakwi takaia. Y separarse de las cosas del mundo. An tasba dukiara kaikisma na dakwi takwaia. Pues separarse para Dios. Bara Dawan wina sin dakwi takaia. Separarse para tu Padre. Da, aisikam wina sin dakwi takaia. Tu Creador. Bara kasak mai paskan waitnika ra. Para tu Señor Jesucristo. Bara baha ba sika aisikam Gad Jisas Kraist ba. Separarse para escuchar la voz del Espíritu Santo. Takaski bila baikra kum balaia ba, Spirit Hulikira bila baikra ba. También hay que decir. An sin naku wiaia sma. Que la oración es un acto constante, persistente, perseverante. Pura sunra ba want sa man ban kaiara ban nina bliki kama. Dice el apóstol Pablo. Apastil Pal bila naku wisa. Que oremos sin cesar, sin parar. Yawan takaskraskira ni wan pura suni kaia an makabi kaia sa. Es como que en tu espíritu. Baha ba sika spiritkam ra. Y en tu alma. Bara solkam ra. Y en tu mente. Bara sinskam ra. Estás siempre conectado con Dios. Baha ba man Dawan wal ban kaiara ban sinskam wal dingki briram bara. Así puedes estar conectado todo el tiempo. An man baku de nani lui ba bani sinskam ra mangki briram kaia sa. Mientras estás trabajando. Man bankra wark taki tauki kama sin. Descansando. O res bri kama sin. O estás entre la gente. O apia upla ailal tilara kama sin. ¿Hay que orar solo de rodillas? Man sip sma lulam kriki puram sunaia? Según las historias en la Biblia, an Baibil ra aisan ba ba kat. Se puede orar de pie. Man sip sma bui sin puram sunaia. Postrado de rodillas. Bawi lulam kriki ni sin. Postrado sobre su rostro. Man sip sma bawikira ni sin. Extendiendo sus manos. Mihtam kahbikira ni sin. Inclinándose. Lamla makupikira ni sin. Acostado en tierra o suelo. Tasbara prawikira ni sin. Tienes la libertad de orar en cualquier posición. Man pri sma puram sunaia plis sat satra. ¿Dónde es un buen lugar para orar? Nahki ba ani pliska ba pain sa ki pura sunra briaia sma ba? Apóstol Pablo dijo: Apastil Pal bila naku wisa. Quiero, pues, yang sip sna, want sna. Que los hombres oren en todo lugar. Waitna ba ai pura sunbia plis banira. Levantando manos limpias, Ai mihta bukbia klin baku. Sin ira ni contienda. Saura lukraskira ni sin. Puedes orar en cualquier lugar. Sip sa ai pura sunaia plis sat satra. En la casa, Ai watlara. En la iglesia, Ai churchka ra. En el campo. Bara wark pliska nani ra sin. Imagínate Man lak luki kaiks. Que había un hombre, Waitna kum bara kan. Profeta de Dios, Dawan prapitka kan. Que se llamaba Jonás. Witin ba nina Jona kan. Él oró en la barriga de una ballena. Baha ai pura sunan kan kuha bilara. Y hasta ahí Dios le escuchó y lo libró. An baha biara wina winan ba Dawan walan. ¿Cómo oraba nuestro Señor Jesús? Nahki wan Aisa Jisas ba ai pura sunata? Jesús siempre buscaba lugares Dawan ba plikisa plis nani. Donde él podía orar Witin ai pura sunaia ba. Y estar apartado solo él Witin yakan saitra taki muni. Con su Padre Dios. Ai Aisa Gad wal. Con frecuencia, Aisi kan. Él se retiraba a lugares solitarios y oraba. Witin plis nani saitra taki muni ai pura suni kan yakan. Levantándose muy de mañana, Titan kau bara buya. Cuando todavía estaba oscuro, Kau tihmu bara. Jesús salió y fue a un lugar solitario. Jisas ba taki wan plis kum laihura yakan kaia. Y ahí oraba. Witin bara ai pura suni kan. Antes de escoger sus 12 discípulos, Kau witin ai disaipelka 12 ba wahbras kan taim pyuara. Jesús se fue al monte a orar. Jisas ba wan kata ba unta pliska kum ra. Y pasó toda la noche en oración a Dios. Witin ai pura suni tihmia aiska lalawata ba Dawan ra makabi kata. Jesús oraba en las noches, Jisas ba ai pura suni kan tihmia. También en el día. An sin kakna sin suni kan. Jesús y los discípulos oraban y ayunaban Jisas ai disaipelka nani aikuki ai pura suni kan an plun sin piras wauhwi banghwi kata. Para buscar la presencia y la voluntad de Dios. Dawan tnatka satka yamni pliki. El ayuno sirve Bara plun piras kaia ba. Para concentrarse más para la voz del Señor, Dawan spiritka ra iwaia kau dukiara. Para entregarse más Bara kau Dawan ra lamara dimwaia dukiara. A la voluntad y a la obra de Dios. Witin ai kupia laka Dawan warkka na daukaia dukiara. También para dominar los deseos Bara sin ai wina brinka nani ba sin dukiara. Que el cuerpo y el alma siempre tienen. Kan witin ai wina bara ai solka tara ba sin bri kan bamna. Muchas veces los deseos de la carne, Pyu nani banira wan wina tara brinka ba makabi kan. Del cuerpo y del alma humano, Kan wan wina tara bara wan solka ba lika upla kan. Son contra los deseos de Dios, Baha ba Dawan mapara banghwi kata. Contra la santidad y contra el espíritu. Bara huli lakara spirit lakara ba sin mapara kan. Jesús dice: Jisas bila: Y todo lo que pidiereis Man dia bak makama ba. Al Padre en mi nombre, Aisikam Gad ra yang ninira. Esto haré, Baha ba maikbia. Para que el Padre Bara wan Aisa ba. Sea glorificado en el Hijo. Ai Luhpia ra mayunanka daukbia. Si me piden algo en mi nombre, Man diara kum makama sa kaka yang ninira. Yo lo haré. Yang maikamna. En verdad les digo An rait pali wisata ba. Que si piden algo al Padre Man wan Aisa ra diara kum makama sa kaka. En mi nombre, Yang ninira. Él se lo dará. Witin ba maikbia. Y todo lo que pidan en oración, An diara sut makama ba pura sunra ra. Creyendo, An kasak lukisma ba. Lo recibirán. Man brima. O se puede orar al Hijo de Dios, An man sip sma puram sunaia Jisas Gad Luhpia ra. Al Señor Jesús, Kan baha sika wan Aisa Jisas ba. A Jesucristo. An Jisas Kraist bara. Jesús y Jesucristo son el mismo. Jisas bara Mesaia ba sim witinka sa. O se puede orar al Espíritu Santo. An man sip sma puram sunaia Spirit Hulikira ra. Orar a cualquier otro Puram sunaia upla wala nani baku. O invocar el nombre de cualquier otro, Apia kaka pali nina maki wala nani dukiara. Esto es un pecado Baha ba saura pali sa. Y no es cristianismo. An baha ba kristian apia sa. Orar a María o a los santos Puram sunaia Meri ra apia sa kaka hulikira baku. O cualquier hombre o nombre O apia kaka waitna kum ra o nina kum maki winma kaka. Es una religión muerta. Baha ba church kum pruan sa. La única oración que le agrada a Dios Pura sunra kumi Dawan want ba. Es cuando oramos a Dios. Witin kat wan pura sunbia ba. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. U oramos a Jesús. Apia kaka Jisas ra wan pura sunbia sa kaka. U oramos al Espíritu Santo. Apia kaka Spirit Hulikira ra wan pura sunbia sa kaka. Esto es cierto y bíblico. An baha ba sika rait Baibil ra sa. Todas las oraciones las hacemos Pura sunra sut yawan dauki ba en el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Al fin de la oración diciendo: An baha pura sunra las ra wisa ba: En el nombre de Jesús, amén. Jisas Kraist nina ra, amen. La palabra amén Bila baikra kum saki ba amen ba significa que así sea, An baha ba baku kabia wisa. así pasará, An baku mai takbia. así será. An baku kama. ¿Qué más dice Jesús sobre la oración? Nahki wisa Jisas Kraist pura sunanka ra? Jesús dice: Jisas bila: Y cuando estuviereis orando, man nani puram suni kabram, perdonad. Padin muns. Si tenéis algo contra alguno, man uplikam kum wal waihlam brisma kaka, para que vuestro Padre que está en los cielos kan heven ra ba aisikam heven ra mita mai kaikbia. os perdone también a vosotros An man sin padin muns. vuestras ofensas. Ya saura mai munan ba ra. Según Marcos, Bara ulban sa Mark wauhkataya, capítulo 11, saptika 11, versículo 25. bara borska 25. Jesús dice: Jisas bila: Amad a vuestros enemigos Waihkam ra latwan kaiks. y orad por los que os persiguen. Puram suns baha nani ninam bliki ba. Según Mateo, Bara Matyu wauhkataya ra, capítulo 5, sapta 5, versículo 44. borska 44. Jesús dice: Jisas bila: Bendigan a los que los maldicen, Bles muns ya saura mai muni ba ra. oren por los que los insultan. Pura suns ya nani waihlam mai kaiki ba ra. Según Lucas, Luk ra wisa, capítulo 6, saptika 6, versículo 28. bara borska 28. Velad y orad Man puram suns takaskras kira an yapras kira ni. para que no entréis en tentación. Bara man ra waihkam nani balbia apia dukiara. El espíritu está dispuesto, Bara Spirit Hulikira lika witin ridi sa, pero la carne es débil. kuna wan wina tara lika swapni sa. Según Mateo, Bara Matyu wauhkataya ra, capítulo 26, saptika 26, versículo 41. borska 41. Jesús dice: Jisas bila: ¿Y no hará Dios justicia a sus escogidos? Man nani daukpara, Dawan mihta ra mangks trabilkam nani ba. Los que claman a él día y noche. Yang ra ai winisma tihmia ra kakna ra. ¿Se tardará mucho en responderles? Bara uba aihwa winankam ba man ra Dawan wina maikras sa kaka. Les digo, mai wisna, que pronto les hará justicia. Minit kum ra man trabilkam nani ba mai daukbia. Según Lucas, bara Luk ra wisa, capítulo 18, saptika 18, versículos 7 y 8. Bara borska 7 bara 8 ba ra wisa. Jesús dice: Jisas bila: Además les digo, An naku sin mai wisa, que si dos de ustedes man nani tilam ra wal, se ponen de acuerdo ma rait aisi kaikram wilin takuya ba, sobre cualquier cosa que pidan aquí en la tierra, naha tasba ra nitkam dukiara rait makabuma ba, les será hecho an baku kabia, por mi Padre que está en los cielos. yang aisiki heven ra ba mawan ra. Según Mateo, Bara Matyu wauhkataya ra, capítulo 18, saptika 18, versículo 19. bara borska 19. Entonces dijo Jesús Bara Jisas bila wisa, que nosotros perdonemos en oración, yawan nani padin mai munisa puram sunanka ba, que bendigamos a los que nos maldicen e insultan, bles mai munbia ya nani man ninam ra aisi ba, que velemos y oremos, yang nani takaskras kira winisna an puram sin sunisna. Y que es necesario orar siempre kan baha nitka brisa wan pura suni kaia, y no desmayar, an takaskpara, sibripara, insistir y perseverar. an sin takaskras kira nina bliki bas. También el Señor Jesús habla An bara Jisas Kraist aisan Sobre cuando la gente se pone a orar de acuerdo, bara upla nani ba plan kum daukbia ai pura suni kaia. La oración de acuerdo, an pura sunra aisi kaikanka ba, tiene una fuerza poderosa, karnika tara pali brisa. Cuando los discípulos, disaipel nani, le pidieron a Jesús que les enseñara a orar, makaban Jisas ra witin nani nahki ai pura sunaia ba, Jesús le enseñó la oración, Jisas mita marikan nahki wan pura sunaia ba, que nosotros llamamos, kan yawan nani wini ba, la oración del Padre Nuestro, pura sunra makabisa Aisa yawan Gad. Sobre la oración del Padre Nuestro, pura sunra Aisa yawan Gad wi ba, vamos a hablar en la tercera parte de esta lección. Yawan aisi kaikaia numba yumhpa ba baha pura sunra nahki aisi ba. ¿Qué dice la Biblia sobre las oraciones de Jesús? Nahki wisa Baibil ra Jisas pura sunra ba? Jesús oró cuando fue bautizado. Jisas ai pura sunan witin ai tahbi sakaia kan taim. Y se abrió el cielo. Bara heven ba kwawata. Y descendió el Espíritu Santo sobre él. Bara Spirit Hulikira bal iwata witin ra. En forma corporal. Bara. Tomando el cuerpo de la paloma. Spirit Hulikira ba bal iwan butku baku witin pahpaia ra. Según Lucas, Lukas wauhkatayara, capítulo 3, saptika 3, versículo 21 y 22. Bara borska 21 bara 22 bara. Jesús oró toda la noche. Jisas ba ai pura sunan tihmia aiska. Antes que escogiera a sus 12 discípulos. Bara ai disaipelka kau wahbi sakras kan 12 disaipel ba. Según Lucas, bara Luk wauhkatayara wisa, capítulo 6, saptika 6, versículo 12. Bara borska 12. Jesús oró en la montaña. Jisas ai pura sunan untara. Y entre tanto que oraba, an baha ai pura sunankara, la apariencia de su rostro se hizo otra. Mawan ba sat wala takan kata. Y su vestido blanco y resplandeciente. An ai kwalka dimra nani ba sin sat wala uba ingni takan kata. Según Lucas, bara Lukas wauhkatayara, capítulo 9, saptika 9, versículo 28 y 29. Bara borska 28, 29. Jesús oró por sus discípulos. Jisas ai pura sunan ai disaipelka nani dukiara. No solo por los 12 quienes andaban con él. Baha 12 ka witin wal tauki ba baman dukiara lika apia kata. Sino por toda la iglesia cristiana. Church an Christian church ka bara ba ul dukiara ai pura sunata ba Jisas. Por todos los que creerán la palabra de Dios. Upla sut kasak lukbia witin ai bila ba kat dukiara sin. Y se entregarán a Cristo. An ai aisa Jisas ra mihtara mangkata ba. Pues tú y yo estamos en esta oración. Ban sa kaka man an yang naha pura sunanka na. Jesús oró también por ti y por mí. Jisas sin makabi kan ai pura suni man dukiamra an yang dukira sin. Jesús oró. An Jisas ai pura sunan. Para que sus discípulos, an ai disaipelka nani dukiara, conozcan al solo Dios verdadero. Witin nani ai tanka bribia ani Jisas rait kasak pali bara. Y a Jesucristo. Bara Jisas Kraist ba. Escuchen más. Ai wals kau. Cómo Jesús está rogando a Dios Padre. Nahki Jisas ai aisara bawikira kan ba. Por los discípulos. Ai disaipelka nani dukiara. Y por la iglesia. An ai church ka dukiara. Y por ti mismo. An man sim dukiamra. Jesús dijo: Jisas bila: Padre Santo, Aisiki hulikira, guárdalos en tu nombre. Ninam hulikira na mainki kaiks. El nombre que me has dado. Yang nini aikram na. Para que sean uno. Kan baha ba kabia kumi. Así como nosotros. An baku kabia yang nani sin. Tú, Padre, y yo, man Aisiki an yang, somos uno. Baha ba sika kumi. Para que tengan mi gozo cumplido. Kan yang man wal bilam ba kat kamna. En sí mismos. An baku kabia sin man wal baku. No ruego que los quites del mundo. Man ra mamkabisna naha tasba na wina dakbi sakma apia. Sino que los guardes del mal. Saurka nani ba wina mainki kaikma. Santifícalos en tu verdad. Hulikira ai dauks diara rait ba kat. Tu palabra es verdad. Kan bilam na diara rait pali sa. Mas no ruego solamente por estos. Sip yang baha dukiara baman lika apia. Sino también, kan baha wala ba, por los que han de creer en mí. Ya man ninamra kasak luki bara sin. Por la palabra de ellos. Kan baha nani bila baikra ba sin. Para que todos sean uno mismo. Baha nani bila baikra ba sin kumi kabia man wal. Como tú, oh Padre, kan man ba sika Aisiki, estás en mí, yang ra sma bara. Y yo en ti. An yang man ra sna bara. Que también ellos sean. An baha nani ba sin. En nosotros uno mismo. Sin yawan baku kumi kabia. Para que el mundo crea. Kan naha tasba na. Que tú, Padre, me enviastes. Kasak lukbia kan man ba ai blikram sa Aisiki Gâd baku. Y yo. An yang. La gloria que me distes, oh Padre. Pranakira aikram na Dawan. Les he dado. Yang sin yabuna. Para que sean uno mismo. Kan baha nani ba sin kumi kabia. Como nosotros también. Kan yawan nani sim sat. Somos uno mismo. Sin kumi baku. Yo en ellos. An yang witin nani ra. Y tú, Padre, en mí. An man Aisiki yang ra. Esto significa. An naha ba wisa. Que Jesucristo está en nosotros. Jisas Kraist ba yawan nani wal sa. Y el Padre Dios está en Jesucristo. An Aisika Gâd ba sin yawan nani Jisas Kraist wal sa. Escuchen más palabras. Ai wals kau turi ailal na. Cómo rogó Jesús a su Dios Padre. Jisas nahki ai Aisa Gâd ra makaban na. Para que los discípulos y la iglesia. Bara disaipel nani an serts nani. Y tú y yo. An man an yang. Seamos perfeccionados en unidad. Kan baha ba sika kumi wan daukan sa. Jesús rogó. An Jisas makaban. Para que sean uno mismo. Kan baha ba sika kumi kabia. Yo en ellos. Yang witin nani ra. Y tú, Padre, en mí. An man Aisiki yang ra. Que el mundo conozca. Kan naha tasba na nu takbia. Que tú me enviaste. Kan man mita ai blikram ba. Y que los has amado. An kau latwan kabia. Como también a mí me has amado. Kan yang ra sin laitwan sma baku. Padre. Aisa. Aquellos que me has dado. Kan baha nani aikram ba. Quiero que donde yo estoy. Yang want sna yang anira kaia ba. Ellos estén también conmigo. An witin nani sin yang wal ban kabia. Para que vean mi gloria. Kan yang praina ba kaikbia. Que me has dado. Yang ra aikram ba. Por cuanto me has amado. Kan yang ra laitwan sma baku. Desde antes de la fundación del mundo. Kau naha tasba na daukras kapram kainara. Esta oración. Naha pura sunra na. Está escrita. Ulban sa. En Juan. Jan wauhkataya. Capítulo 17. Saptika 17. Seguimos con oraciones de Jesús. Kaisa yawan Jisas pura sunra na. Jesús oró antes que le entregaran a juicio. Jisas ai pura sunan kau witin ra pât balras ba dukiara. Le torturaran. Bara prukan. Y crucificaran. An dus prihni ra saban. Oró Jesús. Jisas ai pura sunan. Por entregarse a la voluntad de su Padre. Witin ai wîna tara ba ai Aisa Gâd kupia laka daukaia dukiara. Y por tener la fuerza. An ai karnika briaia dukiara. Para pasar todo lo doloroso y horrible. Naha klauhwanka satka saura nani pura luaia ba dukiara. Que tenía que pasar. Kan witin baku luaia kan. Y cuando Jesús oró. An bara Jisas ai pura sunan. Le apareció un ángel del cielo confortándole. Heben wina insal kum bali wata ba. Y estando en agonía. An witin bahara pât kata ba. Oraba más intensamente. Witin ai pura suni kan kau ai Aisa Gâd ra mangki. Y fue su sudor. An ai bitnika sin lai wata ba. Como grandes gotas de sangre. Tahwan tara tahwi kan baha ba tala kata. Que caían hasta la tierra. Tasba kat kauhwi kata ba. Según Lucas. Ulban sa Luk wauhkataya ra. Capítulo 22. Saptika 22. Versículo 43 y 44. Borska 43 bara 44. Jesús oró en la cruz. Jisas ai pura sunan dus prihni ra. A favor y misericordia de los que le torturaron. Baha nani witin ra rau sauhkan ba dukiara. Jesús dijo, Jisas bila, Padre, Aisa, perdónalos, padin muns, porque no saben lo que hacen. Witin nani naha dauki na sip ai tanka briras sa win. Según Lucas, Ulban sa Luk wauhkataya. Capítulo 23. Saptika 23. Versículo 34. Bara borska 34.